རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། ཡོན་ཏན་བསམ་གྱིས་ཀུན་ནས་མཉམ་མེད་ཡང་བཀའ་དྲིན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ། དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མར་གསོལ་བ་འདེབས། བདག་སོགས་འགྲོ་བའི་བློ་ན་ཆོས་ལ་འགྱུར་གནས་ལུགས་རྟོགས་པ་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། གང་དག་སུ་ཞིག་ཐུན་མོང་གི་ལས་རྣམས་བདེ་གཤེགས་ཀུན་དབང་གྱུར། དེང་འདིར་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་ཤན་པའི་རྒྱུ། སེམས་པ་མཛད་པ་ཐམས་ཅད་འདིར་གཤེགས་ཤིག། གསུང་ཆེན་ཡང་དག་རྒྱ་མཚོའི་སྒྲ་གིས། རྒྱལ་བ་ཀུན་ཏུ་ཡང་དུ། འགྲོ་བ་ཀུན་གྱི་བསམ་པ་ཇི་བཞིན་དབྱངས་སངས་རྒྱས། གསུང་ལ་བདག་དབང་ཕྱུག་པར་བགྱི། མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་པར་བྱ། དེའི་ཆེད་དུ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་སྒོམ་བཟླས་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཉམས་སུ་བླང་བར་བགྱིའོ་སྙམ་པས། བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་ཐུགས་བསྐྱེད་པ་དང་བཅས་ཏེ་མཚན་འཚལ། ད་ཉེ་ཞ་ཁར་དོང་། དེ་ནས་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་དེ་ནས་ཧུན་དར་རི་མ་ནས། དེ་ནས་ཆེས་དུས་ལ་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་ཡི་ག་གྲ་སྒྲིག་མཛད་དེ་འདུག། དེ་བས་དེ་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་དང་། དེ་ནས་ད་དག་སང་ཁོང་ནས་དཔེ་ལ་ཚིག་གསུམ་ཞུ་མི་ལ་ཁ་ཅང་ཞུས་དང་ཚེ་ཞིག་ཅང་མི་ལ། ཡིན་ནའང་ད་ང་དང་ནས་བོད་གངས་ཅན་ལྗོངས་ཟེར་ན། ང་དང་ཚང་མའི་ལྷ་སྐལ་བོ། ཡི་དམ་གྱི་ལྷ་སྐལ་བོ་ཡི་དམ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་ལྷག་པར་སྤྱན་རས་གཟིགས་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ལྷ་སྐལ་བོ་ལ་ད་དག་སང་མ་ཎི་ཚོགས་པ་ཆེ་རེད་ལ། དེ་ནི་མ་ཎི་ལུང་ཅིག་ཕུལ་ནི་ང་དང་ཆོས་འབྲེལ་ཆགས་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་བཟང་པོ་འདུག་བསམ་སྟེ། དེ་ནི་བསམ་པ་ཡོངས་ཏེ་སོང་པ་དང་ད་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་མགོ་མ་དེ་ནི་མ་ཎི་ལུང་ཅིག་ཕུལ་ཅེས་ཡིན། དེ་ནི་མ་ཎི་ལུང་ཕུལ་ལས་སང་སྔུན་ལ་དེ་ནི་དུས་རྒྱུན་ནང་བཞིན་ང་དང་། ད་བླ་མ་བཤེས་གཉེན་དམ་པ་འོ་ནི་ཡི་ག་དུས་རྒྱུན་བཀའ་ཆོས་གསུངས་ཟེར་མཁན་ནང་བཞིན་རང་ང་དང་ཚང་མས་དེ་ནས་རང་གཅིག་པུའི་བསམ་པ་མ་ཡིན་པ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཡིན་ཟེར་བཤད་ཞིག་བྱས་ན། དེ་ནི་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཉམས་ལེན་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་བོ་དེ་ནོག། དེ་ང་དང་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ་སེམས་བསྐྱེད་པོ་ད། ཐེག་ཆེན་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་དེ་ནི་ང་དང་ཉམས་ལེན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སེམས་བསྐྱེད་པོ་ཡིན། དེ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་པོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག། སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན། སེམས་མཆོག་བསྐྱེད་པ་མི་ཚེ་སྐྱེལ་ས་གཙོ་བོ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཡིན་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ཁ་ནས་ཟེར་བ་ཙམ་ཞིག་མ་ཡིན་པ། དེ་ནི་རང་ཡི་བདེན་པའང་མངོན་སུམ་མ་དེ་ནི་ང་དང་ལག་ལེན་ནི་ཁ་ཁྱོང་ཐུབ་ཅེས་ཤིག་དང་གཞན་ཕན་ནི་བྱ་བ་བཟང་པོ་ཞིག། མགོ་མ་དང་ང་དང་རང་ཡི་མཐའ་འཁོར་ལ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་དང་མཐུན་པོ་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་འཆམ་པོ་ཞིག་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནི་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་བཞུགས་ཅེས་དང་དེ་བོ་རྒྱ་བསྐྱེད་དེ་ནང་དེ་ནི་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་ལས་མནར་ཏེ་ཡོད་མཁན་སྡུག་བསྔལ་ཆ་ཚང་ནས་བསྒྲལ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ངས་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཡིན། དེའང་སྡུག་བསྔལ་བའང་སྡུག་བསྔལ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཚང་མ་རྩ་བ་ནས་བསྒྲལ་ཏེ་ལས་གཏན་དུ་བདེ་བ་རྣམ་མཁྱེན་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཀ་ནས་མེད་ངས་ཐོབ་བཅུག་ཡིན་བསམ་ཤེས་ཤིག་ང་དང་ཐུགས་བསམ་གསལ་ཐུབ་ན། འོ་ད་དེ་བོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་སེམས་བསྐྱེད་བརྗོད་ཀྱང་། ད་དེ་ཙོགས་སེམས་བསྐྱེད་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ནས་ང་དང་དགེ་བ་སྒྲུབ་པ་མཛད་ན། འོ་ད་དགེ་བ་ཅི་ཅི་ཚང་མ། ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་དེ་ནི་རྒྱུ་ངོ་མ་གྱུར་ཐུབ་པ་ཀྱང་དེ་ཟུག་ཞིག་ཐུགས་བསྐྱེད་ལ་མཛད་དེ་དེ་ནི་ད་ང་དང་ཚང་མ་ཚེ་སྔོན་བསོད་ནམས་བསགས་མཁན་ནི་འབྲས་བུ་དེ་ནི་ད་ལན་དལ་འབྱོར་གྱི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་སྟེ་ནོག། ཡིན་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་ཡུན་རིང་ཞིག་སྡུག་རུང་མེད་པ་ཡང་ང་དང་མི་རྟག་འཆི་བའི་གཞན་དབང་ཅན་ལ་འགྱུར་ཤེས་ཡོད་དེ་ནོག། ཡང་མི་རྟག་འཆི་བའི་གཞན་དབང་ཅན་ལ་འགྱུར་བས་མ་ཚད་དེ་ནི་ང་དང་མེ་ཤི་ཆུ་ཆ་ཆ་གང་ཙོགས་ལ་མེད་མཁན་འགྱུར་ཤེས་ཡོད་ན་འགྲིག་ཅེས་ཟེར་ནོག་པ། དེ་བོ་མེད་པ་དེ་ནི་ང་དང་ཡང་དེ་ནི་ལས་དགེ་སྡིག་གི་དེ་ནི་གཞན་དབང་སོང་སྟེ་ང་དང་ཡང་སྐྱེ་བ་ཞིག་ལེན་དགོས་ས་ནོག། དེ་སོང་པ་ལ་ང་དང་དགེ་བ་ཞིག་སྒྲུབ་སྟེ་ནི་སྐྱེ་བ་བཟང་པོ་ལེན་ཅེས་སི་སྐལ་བ་ཡོད་ཀྱང་དགེ་བ་སྒྲུབ་མ་ཐུབ་པ་དེ་ནི་ང་དང་རྒྱུན་ཆད་མེད་པ་བསགས་མཁན་ནི་སྡིག་པའི་དབང་སོང་སྟེ་ན་ཀ་ཏོ་དེ་ནི་ང་དང་ངན་སོང་མུ་མཐའ་མེད་པ་འཁྱམས་སུ་སྡུག་བསྔལ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མྱོང་ཅེས་སི་འཇིགས་པ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་ད་དེ་ཡིན་ང་དང་ད་ལན་ཚེ་སྔོན་བསོད་ནམས་བསགས་མཁན་ནི་འབྲས་བུ་དལ་འབྱོར་གྱི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ། དེ་ནི་ལེགས་ན་ཐར་བའི་སྤྲིན་དུ་ལུས་ཏེ་ཉེས་ན་འཁོར་བའི་གཏིང་དུ་ལུས་ཏེ་ཡིན་གསུངས་ཟེར་མཁན་ནང་བཞིན་ལེགས་ཉེས་གཉིས་ཀྱི་ས་མཚམས་རྟ་ཁ་སྲབ་ཀྱིས་བསྒྱུར་བ་ནང་བཞིན་གསུངས་མཁན་ནང་བཞིན་ནི་ང་དང་དུས་སྐབས་བཟང་པོ་ཞིག་ང་དང་རང་ལག་པའི་ནང་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་ད་ང་དང་ཐུགས་ལ་མི་ཆད་ཅེས་སི་ཐབས། བཅུ་གཉིས་དགག་ཉེས་བཅོས་ཏེ་དགག་བཅོས་དང་། དེ་ནས་རྐྱེན་ལ་སྐྱེ་བཅོས་ཏེ་ཐབས་ང་དང་བཅུ་གཉིས་དགག་ཉེས་བཅོས་ཏེ་སྐྱོན་ཟེར་ཤེས་པོ། དགའ་བ་ཐོབ་སྟེ་དེ་ནང་དུ་ནི་དགེ་སྡིག་གཉིས་ལ་ཐོབ་སྟེ་དེ་ནང་དེ་སོང་པ་སང་ང་དང་དགེ་བ་ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་ནི་སྤང་ཅི་ཐུབ་བཅོས་ཏེ་སྤང་། སྡིག་པ་ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་ནི་སྒྲུབ་ཅི་ཐུབ་བཅོས་ཏེ་སྒྲུབ་ཡིན་ཟེར་ཤེས་ཤིག་གི་ཐོག་ན་ལས། དེ་ནི་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཅེས་སང་ད་དགེ་བ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། དེ་ཚང་མའི་ནང་ནས་ད། ཀ་ནས་རྒྱ་ཆེ་ལུང་ནས་གྲངས་མང་མཐའ་དྲུག་ཚུལ་བཞིས་བཅིངས་པའི་རང་བཞིན་ཅན་བཞུགས་སྟེ་ཡིན་ཀ་ནས་བཞག་སྟེ་ང་དང་ཆ་ཚང་ཞིག་ཉམས་ལེན་མཛད་ཅེས་སི་སྐལ་བ་མེད་ཀ་ནོག། དུས་ཚོད་དང་མེད་ཀ། དེ་ཡིན་ཀ་ནས་བཞག་སྟེ་ལས་ད་དུས་སྙིགས་མ་ཐུང་ཐུང་ཡིན་ན་ང་དང་སྒྲུབ་པ་མཛད་ཅེས་སི་ཐབས་ཟབ་ཤོས་པོ་བདེ་ཤོས་པོ་སྙིང་པོ། དེ་ནི་ཡི་གེ་དྲུག་མ་ཞུས་ཏེ་ད་འཕགས་མཆོག་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་གཟུངས་སྔགས་དང་ཆས་པོ་ང་དང་ཚང་མ་ཁྱེར་ནས་འཇུག་ད་ཡིན་ནོག། དེ་སོང་བ་དང་ཚང་མས་ད་མ་ཎི་གསོལ་ཆས་པོ་ཐུགས་མ་གཡེལ་བ་དེ་ནི་ཧུ་ཤར་ཅོས་ཏེ་ས་ལ་ཛ་ཅིག་ཞུས་ཏེ་སྐུལ་མ་ཞུས་ཏེ་ད་དག་སང་ཡི་ག་ངས་མ་ཎི་ལུང་ཅིག་ཕུལ་ཅེས་ཡིན། དེ་ནི་མ་ཎི་ལུང་ཕུལ་ཅེས་དང་ད་འཕགས་པ། མ་དག་ལས་སྣང་འཁྲུལ་ཤེས་སྦྱང་། ཕྱི་ནི་བདེ་བ་ཅན་གྱི་ཞིང་། ནང་བཅུད་སྐྱེ་འགྲོའི་ལུས་ངག་སེམས། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་སྐུ་གསུང་ཐུགས། སྣང་གྲགས་རིག་སྟོང་དབྱེར་མེད་གྱུར། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། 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 ང་དང་སྐྱབས་མཆོག་བཟང་པོ་དེ་རེད། ད་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བའི་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བ་ཟེར་ཏེ་མིང་ཁོ་རང་གི་འགྲོ་བ་ད་ང་དང་ན་ཆ་དགོས་སོ་ནོ་མ་ལ། ད་ལྟ་ན་ཆ་མ་ཆ་ན་ལེ། ད་ལྟ་ཆོས་ཟེར་ན་དཔེ་སོང་གི་ཡོད་ལ། ད་ཡི་ཙོགས་ང་དང་ཐང་སྟོང་ཞིག་ཡོད་ན་ཐང་སྟོང་ཞིག་ན་ངོ་ཤེས་ན་བྲག་ཕུག་ཞིག་མཐོང་ན་ཡི་ག་ཆགས་པ་མ་ཤེས་ཟེར་ད་ན་ང་དང་ཨ་བྲག་ཕུག་པོ་ན་སོང་སྟེ་ན་བཞུགས་ཏེ་མ་འདུག་ན་བྲག་ཕུག་མཁན་བྲག་ཕུག་མཁན་ཟེར་ན་འདུག་སྟངས་ན་ལེ། བྲག་ཕུག་སྐྱོབ་ཐུབ་ཅེས་མེད་ཀ་ནོ་བ། བྲག་ཕུག་ན་སོང་སྟེ་བཞུགས་བཏང་ན་ཁོ་ང་དང་ཤེས་བྱ་གི་བང་ཆེན་མེད་ཀ་ན་ཅང་འཇིགས་པ་མེད་ཀ་ཡོད་ར། དེ་ཙོགས་ལ་ང་དང་སངས་རྒྱས་མཁྱེན་ཟེར་ན་འདུག་བ། སངས་རྒྱས་ཁོ་རང་གོ་ང་དང་ལ་སྒྲུབ་དགོས་ས་འདུག་བ། ད་དེ་བོ་ཤེས་དགོས། དེ་བོ་ངོ་མ་སྐྱབས་འགྲོ་དགོས་ས་རེད། ང་དང་སྐྱབས་འགྲོ་རྒྱལ་བའི་ཞལ་ཤེས་ཟེར་གྱི་མི་ཙམ་པོ་དེ་ཡང་སྐྱབས་འགྲོ་རྒྱལ་བའི་ཞལ་ཟེར་ག་ད་དེ་ཟུག་ཤེས་ཐོག་ནས་ཤེས་ཟེར་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ནི་ང་དང་ནང་པ་ཚ་དང་རྗེས་འགྱུར་ར་ནོ་ཞེས། ད་དེ་ཙོགས་སི་སྐྱབས་འགྲོའི་ཙོགས་ནི་དེ་ནི་ང་དང་དེ་ཙོགས་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ཟེར་བའི་དགེ་བ་སྒྲུབ་དགོས་ས་ན་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཚར་དུས་ཚང་མ་ནང་པའི་ཐར་རྒྱུ་གི་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་དོན་ལ་འདི་ཡིན་ཟེར་ཏེ། ཚིག་གསུམ་པ་ན་བཞི་པ་བོ་ང་དང་སེམས་ཀྱི་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པ་འདི་དག་གིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་གསུང་ཐོག་འདོར། འོ་ད་ང་དང་སྦྱིན་པ་ལ་སོགས་པ་དགེ་བའི་རྩ་བ་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་བསྒྲུབས་ཏེ་ཡོད་ན། ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་འཆད་རྩོད་རྩོམ་གསུམ་ལོ་ད་དེ་ན་ང་དང་ལྷ་བྲིས་རྟེན་བཞེངས། དེ་ན་ནང་ལ་ཕྱག་དང་སྐོར་བ་ཁ་འདོན་མཛད་རྗེས། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ང་དང་སྦྱིན་པ་གཏོང་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་བཟོད་པ་སྒོམ་ཚུལ་ལུགས་བཟང་པོ་ལ་སོགས་དགེ་བའི་རྩ་བ་ཙམ་ཞིག་བསྒྲུབས་ཏེ་ཡོད་ན། དེ་སྒྲུབ་མཁན་མི་ཚང་མ་ཐ་ན་ང་དང་དེ་མ་ནི་འབྲུ་ཅིག་ཅིག་མ་ནི་མ་བཏོན་ན་དེ་འོ་ན་ཁོས་དགེ་བ་གི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་ཕན་ཐོགས་ཤིག་སེམས་ཅན་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པའི་རྒྱུ་རུ་འགྱུར་བར་ཤོག་ཅིག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་མོས་པ་བཅོས་ན། བསམ་པའི་དབང་གིས་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་གང་འདྲ་ཐོབ་པ་ལ་འོ་མ་ལ་ཡང་ང་དང་ཁ་འཇིག་དགོས་སུ་བཏང་དང་སོ་སོ་དགོས་སུ་བཏང་དགོས་སུ་ནས་ཁ་ན་བསམ་པ་ཞིག་བཅོས་ཁ་ནས་བྱས་ཏེ་ལས་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཐོབ་པ། དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཐོབ་ཁ་ནས་དགེ་བའི་རྩ་བ་འོ་ཐིག་ནས་མི་བསྟན་ནས་སྟོབས་ཆེན་མོ་ཞིག་སྨིན་ཏེ་ང་དང་ན་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནས་ནུས་པ་འོ་དེ་ཟུག་བ་འདྲ་ན་མ་འོ་མ་ལ་མ་ཡང་ འོ་ན་དེ་སོང་བ་སང་འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་ཟེར་མཁན་པོ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཕྱིར་ཟེར་བི་ཡ་ང་སངས་རྒྱས་ཤིག་འོ་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་འགྲོ་དོན་ཐོགས་པ་མེད་པ་མཛད་ནུས་ཤེས་འདུག་དེ་བས་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཤིག་ཡོད་དེ་སེམས་ཅན་ལ་བརྟེན་ཏེ་མ་གཏོགས་སེ་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་པོ་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་མེད། སེམས་ཅན་ལ་བརྟེན་ཏེ་ན་དེ་ནི་དག་ས་ང་དང་སེམས་ཅན་ཚང་མས་དེ་ནི་དེ་ཡང་དགེ་བ་བསྒྲུབས་ཏེ་དེ་བ་དེ་ནི་ང་དང་ནུས་པ་སྨིན་ན་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ལས་དེ་ནུས་པ་སྨིན་མཁན་ནི་སྟོབས་ལ་བརྟེན་ཏེ་རང་སངས་རྒྱས་སོང་། སངས་རྒྱས་པའི་ནུས་པ་ཐོབ་པ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ལས་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་འགྲོ་དོན་པོ་འབད་མེད་ལྷུན་གྲུབ་པ་དེ་ནི་ང་དང་མཛད་ནུས་ཤེས་སི་སྟོབས་དང་ནུས་པ་དེ་ཚོ་རྒྱུ་རེད་ནོ། དེ་སོང་བ་ན་དེ་ཚོ་ཞིག་འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་སེམས་བསྐྱེད་དགོས་ར་རེད། དེ་སྟེང་ནས་ང་དང་ད་དངོས་གཞི་ལྷ་སྒོམ་པའོ། ལྷ་སྒོམ་ཆས་པོ་ལ་ད་དངོས་གཞི་རེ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 ་བཞིན་དུ་ཚིག་རེ་རེ་བཞིན་འདུག་ན་ནི་མང་པོ་ངོ་ཤེས་སོང་དེ་བས་ད་རང་ཐ་མལ་པ་ནས་པའི་སྤྱི་བོའི་གཙུག་ཏུ་སྒོམ་ཤེས་ན་ཧྲཱིཿདཀར་པོ་སྒོམ། དེ་སྒོམ་མ་ཤེས་ན་ཁ་གྲངས་ལས་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཞལ་གཅིག་ཕྱག་བཞི་པ་ཞིག་བཞུགས་སུ་ཡོད་བསམ་སྟེ་དེ་བ་དབུ་རྒྱན་སྙན་རྒྱན་མགུལ་རྒྱན་ཕྱག་གདུབ་ཞབས་གདུབ་དཔུང་རྒྱན་ལ་སོགས་པ་དར་གྱི་ཞལ་ལྔ་དང་རིན་པོ་ཆེའི་རྒྱན་བརྒྱད་ཀྱིས་སྤྲས་སུ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཕྱག་གཡས་པ་དེ་ནི་ཕྱག་བཞིའི་ནང་ནས་ཕྱག་དང་པོ་གཉིས་ཐུགས་ཀར་ཐལ་མོ་སྦྱར། གཡས་གཉིས་པོ་ཤེལ་ཕྲེང་བསྣམས་གཡོན་གཉིས་པོ་དེ་ནི་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མཚོན་གྱི་ཕྱག་རྒྱའི་མེ་ཏོག་པདྨ་དཀར་པོ་བསྣམས་སུ་ཡོད་མཁན་ཅིག་སྒོམ། དེ་ནི་དཀར་སིལ་ཟླ་བའི་གདན་ལ་བཞུགས་ཏེ་ཟླ་བའི་རྒྱབ་ཡོལ་སྐུ་ལ་བརྟེན་པ་དེ་ནི་སྐུ་རྒྱབ་པ་དེ་ནི་ཟླ་བའི་རྒྱབ་ཡོལ་ཡོད་མཁན་ཅིག་འོ་ད་དེ་ཚོ་ཞིག་ལྟར་ལྟར་སྟེ་ལས་དེ་ནི་འོད་དང་འོད་ཟེར་རབ་ཏུ་འབར་བའི་རང་བཞིན་ཅན་གྱི་བཞུགས་སུ་ཡོད་བསམ། འོ་ད་རང་དང་རང་གི་མཐའ་འཁོར་ལ་མཐའ་ཡས་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་དེ་ནི་མཉམ་པོ་ཡོད་བསམ་སྟེ། དེ་ཚང་མའི་སྤྱི་བོའི་གཙུག་ལ་དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་རེ་རེ་བཞུགས་སུ་ཡོད་བསམ་སྟེ། སྒོམ་སྟེ་ན་དེ་ནི་ཡིད་ཚིམ་པོ་ཐོབ་ན་འདུག་གོ་ས་ནོ་ཞེས། ད་དེ་སྐྱོད་པ་དག་སང་གི་ཞུས་མཁན་ནང་བཞིན་ན་མགོ་མ་སྐྱབས་འགྲོ་ས་ལས་དུས་ལ་དེ་ནི་ཚོགས་ཞིང་པོ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྤྱི་བོའི་གཙུག་ལ་བསྒོམ། དེ་ནི་སྤྱན་རས་གཟིགས་བསྒོམས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་དེ་ནི་གསོལ་བ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་བཏབ་སྟེ་ལས་རང་གི་གཙོ་བོ་བྱས་སུ་མཐའ་ཡས་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ས་གཞི་ཆེན་པོའི་ཁྲོམ་ཚོགས་པ་ནང་བཞིན་བསྐོར་ཏེ་ཡོད་བསམ། དེ་ཚང་མ་དེ་ནི་ལུས་གུས་པའི་ཐལ་མོ་སྦྱར། ངག་གུས་པའི་སྐྱབས་འགྲོ་དོན་སེམས། ཡིད་གུས་པའི་སྒོ་ནས་དེ་ནི་འཐོར་དང་མར་དང་སྐྱིད་དང་སྡུག་དང་ན་དང་ཚ་དང་ཤི་དང་གསོན་དང་སྐྱིད་སྡུག་ལེགས་ཉེས་ཅི་བྱུང་ཡང་དྲིན་ཆེན་རྩ་བའི་བླ་མ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁྱེད་མཁྱེན་བསམ་པའི་སྒོ་ནས་གསོལ་བ་བཏབ་པ་བསམ་སྟེ་མ་གསོལ་ན་མཉམ་པོ་ཚིག་འདིའི་རྗེས་ཟློས་མཛོད། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། བདག་སོགས་མཁའ་ཁྱབ་སེམས་ཅན་གྱི། སྤྱི་གཙུག་པད་དཀར་ཟླ་བའི་སྟེང་། ཧྲཱིཿལས་འཕགས་མཆོག་སྤྱན་རས་གཟིགས། དཀར་གསལ་འོད་ཟེར་ལྔ་ལྡན་འཕྲོ། འཛུམ་ལྡན་ཐུགས་རྗེའི་སྤྱན་གྱིས་གཟིགས། ཕྱག་བཞིའི་དང་པོ་ཐལ་སྦྱར་མཛད། འོག་གཉིས་ཤེལ་ཕྲེང་པད་དཀར་བསྣམས། དར་དང་རིན་ཆེན་རྒྱན་གྱིས་སྤྲས། རི་དྭགས་པགས་པའི་སྟོད་གཡོགས་གསོལ། འོད་དཔག་མེད་པའི་དབུ་རྒྱན་ཅན། ཞབས་གཉིས་རྡོ་རྗེའི་སྐྱིལ་ཀྲུང་བཞུགས། དྲི་མེད་ཟླ་བར་རྒྱབ་བརྟེན་པ། སྐྱབས་གནས་ཀུན་འདུས་ངོ་བོར་གྱུར། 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 ཇོ་བོ་སྐྱོན་གྱིས་མ་གོས་སྐུ་མདོག་དཀར། རྫོགས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་དབུ་ལ་བརྒྱན། ཐུགས་རྗེའི་སྤྱན་གྱིས་འགྲོ་ལ་གཟིགས། སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། དེ་ལྟར་རྩེ་གཅིག་གསོལ་བཏབ་པས།